Mese. Tetap. Woi, gitulan, ya, gitulan, say. Mai, say. Ayo, tahu. Ayo, tahu sih. Oke, Mairun, iyo e. Ole mese hio e. Wuh. Hai, ngiko. Abaikan, kan, lakon. Mese de. Me kolang nggitu manga. Bakin revoi. Capek tong ba lawo situ, itu. Ini ole rata bijul ya. Tahu nggitu, ka'e. Wah, haeng li ka'e. Ya, ya. Haeng nang ge. Woi, woi. Aku angkat hitu ge. No, no, no. Ocha. No. Lo sikir so lagu. Oh, iya. Oh, nggitu ge. Oe, sua de, sua de. Sua de, sua cengkali. Nde ikut tu poli ho'o kole ka'e. Konten enak de ku gotong e. Ko. Wih, nanu sekali. Iya e. Mai gak nggitu e. Jadi mai terus koe ta. Apa terus koe, mai? Woi, do lawo so'o e. Oh, cemeru no capos nih. Iya, Mas, iya, Be. Ini ukur ya? Ruli. Hitu keta terus lawo hitu lawang tuke. Oi. Ole, mesek hio e. Masih kan tempuru, ya? Mani ya, sekali tong seme temen unan ni nggitu ne mebe. Ya, kole ca. Pelan-pelan, tarik tuh, Mas. Konten enak pande koe. Itu kole ca e. Iya, kisah nak. Itu, itu ca, itu, Mas. Itu ca e. Te lagi. Konten nih. Auli. Nih, ka'e. Oh, nah. Eme sina watu nih. Ya, penting ta manga wulu. Toe mangar hau. Eme manga pin hage binjo. Jakarta. Dia mau ngomong video kaki. Poli apa, Thomas? Oi, tau tong nua hitu. Si manis. Woi. No, no, mami. Akit no, sego. No, mami, no. Mese hitu. Memang kan lu ganteng, sulan lagi tuh. Hitu ta mese ni. Moge.